تُہۍ چھِو وٕچھان دی رایٹ نیوٗز، بہٕ چھَس بھارتی کول۔ پرٛٮ۪ژھٕ کُل سون چھُ بیٚیہِ تۄہہِ نِش حٲضِر۔ تُہۍ چھِو لایِک تہِ کران، سبسکرایب تہِ کران، شیئر تہِ کران۔ مےٚ چھِ سٮ۪ٹھاہ وۄمید تُہۍ ٲسِو ضروٗر کران۔ بیٚیہِ واتنٲیِو تُہۍ یِم پرٛٮ۪ژھٕ سانٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن شُرٮ۪ن برٛونٛہہ کَنہِ تہِ، یُتھ زَن تِم تہِ ہیٚچھن برٛونٛہہ کُن پَکناوَن، پانَس سۭتۍ۔ برٛونٛہہ کُن پَکناوَن، پَتہٕ پَکناوَن تِہِنٛدۍ شُرۍ تہِ برٛونٛہہ کُن پانَس۔ بِملا جی، أزکِس پرٛٮ۪ژھٕ کُلِس منٛز چھُو تُہُنٛد سواگت۔ مےٚ چھِ آز تُہۍ، بھارتی جی، مےٚ چھُ یاد تۄہہِ ووٚنوُ اَکہِ دۄہ، دِل پھُٹُن چھا کُل پھُٹُن؟ آ۔ آز ؤنۍ تو مےٚ تُہۍ یہِ پرٛٮ۪ژھ گۄڈٕ۔ تۄہہِ چھو پَتہ، دَپان چھِ، أسۍ چھِنہ پانہٕ ؤنۍ کُنہِ ساتہٕ چھِ أسۍ یِتھ پٲٹھۍ تہِ کَتھ کَران، سیٚزرٕ پٲٹھی چھِ آسان کَتھ کَران، مگر کٲنٛسہِ چھُ لَگان سٮ۪ٹھاہ بُرٕ۔ تیوٗتاہ بُرٕ چھُس لَگان کہِ تٔمِس چھِ دِلَس پٮ۪ٹھ اَثر پٮ۪وان تَمیُک، ییٚمِچ اَسہِ پَتہ چھَنہٕ آسان کِہیٖنۍ تہِ۔ وۄنۍ کِتھ کٔنۍ گٔے یہِ جٲری، کِتھ کٔنۍ گٔے یہِ پرٛٮ۪ژھ؟ وٕنۍ چھِ أسۍ کُلۍ ژَٹان۔ ما پَزَن اَسہِ ژَٹٕنۍ؟ وٕچھِو، پریاورن سون کوٗتاہ خراب گوٚو۔ بِلکُل، بِلکُل۔ سٮ۪ٹھاہ خراب گوٚو، یِم کُلۍ۔ مگر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یہِ کُل ژَٹان چھِ، اَتھ چھِ أسۍ والان، تَبٕر تہِ چھِس والان، درٛٲتۍ تہِ چھِس والان۔ لنٛگہٕ لنٛجہِ چھِس ژَٹان۔ پھُٹراوان چھِ أسۍ، کُنہِ ساتہٕ چھِ مُلٕے نِوان تَتھ کٔڑِتھ۔ مگر آواز کِژھ چھِ یِوان؟ کرٛاٹھ چھُ گژھان۔ کٔرِتھ پیٚٹھۍ پٮ۪وان چھُ سُہ کُل ؤسِتھ۔ أسۍ چھِ اَمِچ آواز بوزان۔ وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کٲنٛسہِ دِل پھُٹراوان چھِ، تَمِچ ما چھِ آواز تہِ یِوان؟ تَمِچ چھَنہٕ آواز یِوان، مگر کۭژاہ تٔمِس اَسہِ سُہ زَکھ واتنوو، تٔمِس کۭژاہ سختی آسہِ گژھان، سۄ چھَنہٕ اَسہِ پَتہ لَگان کِہیٖنۍ تہِ۔ بِلکُل، بِلکُل، سۄ تَرِ اَسہِ اَمہِ کُلہِ پٮ۪ٹھَے فِکرِ کہِ تٔمۍ سٕنٛدِس دِلَس کیٛاہ آسہِ سَپدان۔ وۄنۍ چھِ دَپان کہِ وۄنۍ کِتھ کٔنۍ چھِ، کٔمِس چھِ أسۍ وَنان یہِ دِل پھُٹراوُن چھا کُل پھُٹرُن؟ ییٚلہِ کٲنٛسہِ زَکھ واتنوو، دَپان چھِنہ کہِ اگر تُہۍ کٲنٛسہِ جان کٔرِو، سۄ جٲنی واتِوٕ تۄہہِ پانَس۔ واپس، بِلکُل۔ سۄ یِوان چھِ پھیٖرِتھ واپس پانَس نِش۔ بِلکُل، بِلکُل۔ کٲنٛسہِ نِش اگر تۄہہِ سختی کٔروٕ، یا پَتہٕ مےٚ چھِ پَتہ تۄہہِ واتنووُ کٲنٛسہِ زَکھ، مےٚ چھِ پَتہ یہِ کَتھ کہِ أمِس چھُ ووتمُت زَکھ، أمۍ نہ ووٚن نہٕ أمِس کِہیٖنۍ، أمِس پھوٚٹ دِل۔ أمِس پھوٚٹ دِل۔ مگر وۄنۍ اگر دُشمَنَس چھِ تٔمِس پانَس پٮ۪ٹھ واتُن چھُ، واتان چھُ سُہ۔ آ، بِلکُل۔ سُہ ییٚلہِ تٔمِس نِش واتان چھُ، تَمہِ ساتہٕ چھِ دَپان، وٕچھ تہٕ، أمۍ پھُٹرو نا أمۍ سُنٛد دِل۔ دِل پھُٹراوُن ما چھُ کُل پھُٹراوُن۔ کہِ یہِ اوس دِل أمۍ سُنٛد، یُس زَن نہٕ أمۍ روٚچھ۔ أمِس پَزِ ہے أمۍ سُنٛد دِل رَچھُن۔ بِلکُل۔ تہٕ کۭژاہ چھِ یہِ لۄکٕٹ، اَکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ کَتھ، مگر یِہوٚے چھِ ؤلِتھ، وٕٹھِتھ چھِ یہِ، یِہوٚے چھِ برٛونٛہہ کَنہِ واتان تہٕ یہِ چھِ سٲری استعمال تہِ کَران۔ مگر بہٕ چھَس یَژھان یُس یہِ استعمال کَرنُک چھُ، یہِ گژھِ پَتہ تہِ آسٕنۍ اَتھ پٔتۍ کِنۍ کیٛاہ چھُ مطلب۔ بِلکُل، بِلکُل۔ سُہ تَرِ، وٕچھِ سا، أسۍ چھِ یوٗتاہ یہِ ایٚکسپلین ییٚتنَس کٔرِتھ۔ اگر یِم ماجہِ، یِم سانہِ بیٚنہِ، یِم وٕچھان چھِ یِم ویوَرٕس، پَنٕنٮ۪ن کوٗتاہ جان گوٚو۔ وۄنۍ یِمَے چھِ، گۄڈٕ چھُنہٕ آز کانٛہہ شُرُے برونٛٹھ کَنہِ۔ ہاں، ہاں۔ وۄنۍ اگرے کانٛہہ چھُ، تِمن تہِ آسان پانس برونٛہہ کَنہِ رٹان۔ یہِ چھُنہ ہمیشہِ چلان سۭتۍ، تِمن دپان، "وَلہٕ بِہِو، وَلہٕ بوٗزِو، یَتھ چھُ بڑٕ جان پروگرام۔" پتہٕ تارہنکھ فکرِ۔ ہاں۔ مے بی أڑۍ چھِنہٕ بچہِ کٲشُر سمجھان، پتہٕ تارہن تِمن ہندیَس منٛز فکرِ، یَتھ منٛز ہُمن بڑے اِنٹرٛسٹ یہِ کٲشُر ہیٚچھنس، کٲشُر بوزنس۔ دپان چھِ نا، یہِ سا چھِ تِژھ مٔدٕر آواز، مگر آواز کیٛاہ؟ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ، شُر کِتھ کٔنۍ چھُ ہیٚچھان، بِملا جی، تُہۍ ؤنۍ تو، شُر کِتھ کٔنۍ چھُ ہیٚچھان؟ شُر چھُ ہیٚچھان، ییٚلہِ أسۍ اَکٕے کَتھ گَرِ گَرِ، گَرِ گَرِ، گَرِ گَرِ کَرو۔ تٔمِس چھُ سُہ وارٕ وارٕ، وارٕ وارٕ، وارٕ وارٕ، تٔمِس چھِ وَنان، "آ جا، آ جا، وَلہٕ سا، وَلہٕ پَکھ برٛونٛہہ کُن، وَلہٕ ماٹھا کَرے، وَلہٕ میوٗٹھا کَرے۔" بِلکُل، بِلکُل۔ تٔمِس چھُ تَران فِکرِ کہِ یہِ کَرِ مےٚ پیار وۄنۍ۔ یِتھَے پٲٹھۍ ہیٚچھِ شُر تہِ، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تٔمِس برٛونٛہہ کَنہِ یِم کَتھٕ کَرو۔ وۄنۍ کیٛاہ بوزنٲیِو تُہۍ؟ رٔٹِو سا۔ وۄنۍ بوزناوو تُہۍ، چلو، وۄنۍ چھِ بوزناوُن مےٚ کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ۔ ہاں۔ درٛاگ ژَلہِ تہٕ مگر دَگ چھَنہٕ ژَلان۔ ہاں۔ یہِ چھِ اَکھ پرٛٮ۪ژھ۔ چھَنہ پرٛٮ۪ژھ اَکھ؟ ہاں، تۄہہِ آسِوٕ بوٗزمُت؟ ہاں، ہاں۔ دَپان ییٚمہِ ساتہٕ، درٛاگ کیٛاہ گوٚو؟ درٛۄجَر۔ درٛۄجَر، یُس وٕنکیٚنَس ووٚتھمُت چھُ، یُس وٕنکیٚن ژۄوَہ پٲرۍ چھُ، 200 سُہ اوس ٹماٹر کِلوٗ۔ بِملا جی، اگر أسۍ اَتھ وارٕ سَنو، وٕچھ یِم پرٛانہِ پرٛٮ۪ژھٕ کِتھ کٔنۍ چھِ وٕنکیٚنَس، کِتھ کٔنۍ چھِنہ وٕنکیٚن ورتاوَس منٛز یِوان۔ بِلکُل، بِلکُل، ہاں۔ درٛاگ ژَلہِ تہٕ مگر دَگ چھَنہٕ ژَلان۔ یہِ چھِ اَکھ درٛاگ، وۄنۍ زَن چھُ یِہوٚے، أسۍ نِمو وٕنکیٚن پرٛزَنٹ سِنیریوَس منٛز، 200 چھُ ٹماٹر کِلوٗ۔ یا کوٗتاہ چھُ سورُے، یہِ تہِ ژَلہِ، وقت روزِ نہٕ یُتھ، سورُے گژھِ واپَس بیٚیہِ اِکانمی سون، واپَس گژھِ سورُے یی بیٚیہِ، ژَلہِ یہِ۔ وٕنکیٚنَس یۄس سختی گٔیہِ، ییٚمہِ سۭتۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان أسۍ ترٛٲوِتھ ٹماٹر کھیٚنۍ۔ چھُنہٕ یا ضروٗری چھُنہٕ، ضروٗری کھیٚنۍ چھُنہٕ تہِ کینٛہہ، زامُت دۄد ترٛووُکھ اَتھ۔ سُہ دَپان، یہِ درٛاگ، یہِ وقت نہ سا چھُنہٕ روزان۔ مگر دَگ چھَنہٕ ژَلان، ہاں۔ دَگ چھَنہٕ۔ یہِ دگ چھَنہٕ دادِچ دگ آسان۔ بھگوان رٔچھِن، یہِ چھِ سٲنِس، أسۍ کَرو پننہِ سماجٕچ کتھ۔ آز کل چھِ أسۍ وٕچھان کہِ سٲنِس سماجس منٛز کۭژاہ کُریٖتیاہ چھِ آمژٕ۔ ہاں، بِلکُل۔ کۭژاہ چھِ سانٮ۪ن کورٮ۪ن، لڑکن کورٮ۪ن بنانٕے چھِنہٕ پانہٕ ؤنۍ۔ آز چھُنہٕ، خانٛدرس تپٲرۍ چھِ یِوان، ؤری تہِ چھُنہٕ نیران۔ اکھ أکۍ سُنٛد چھُنہٕ شرٛپانٕے۔ وۄنۍ ییٚمِس مٲلِس ماجہِ یہِ فیس چھُ پٮ۪وان کَرُن، کہِ کورِ ہُنٛد، یا بھگوان رٔچھِن، گۄڈٕ کٲنٛسہِ تہِ مہٕ گٔژھِنۍ، یُس تِمَن یا کانٛہہ چھِ مٲلِس ماجہِ ہِنٛز اِجازتہٕ بغٲرٕے گژھان، یِوان کورٹ میریج کٔرِتھ، یِوان اَپٲری خانٛدر کٔرِتھ، پَتہٕ چھُ مول موج بِچور مجبوٗر گژھان کہِ چلو وٕنکٮ۪ن چھِ وۄنۍ أسۍ بَڑے یِمنٕے سۭتۍ سٲنۍ بَچہِ، سُہ تہِ چھُ، مگر یُس سُہ اَمہِ سۭتۍ سُہ دَگ چھِ روزان۔ دَگ، ہاں، یۄس مٲلِس ماجہِ أنٛدرٕ، یُس تِمن پَنٕنۍ اَرمان چھِ آسان۔ ہاں۔ یہِ کوٗر چھِ پَتہٕ بجا گژھان، یہِ چھِ خانٛدر کران، یِم چھِ سورُے کینٛہہ أمِس کران، مگر اَمہِ سۭتۍ یُس دۄکھ، یُس دَگ یِمن چھِ آسان گٔمٕژ، سۄ چھَنہٕ ژَلان۔ سۄ چھَنہٕ زٕہٕنۍ تہِ ژَلان۔ سۄ چھِ ہمیشہِ روزان۔ ہاں۔ یِم بِچٲرۍ ییٚتٮ۪تھ کُنہِ جایہِ بیٚہن، یِمن چھُ پَنُن پان باسان حقارت لد ہیوٗ، وۄنۍ نہ گٔژھ نہٕ سٲنۍ تہِ اَتٮ۪تھ کَتھ وۄتھٕنۍ۔ مگر اکھ چیٖز چھُ یہِ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ مانو شُرۍ گٔے بجا، تِم گٔے پانس کُن گٔے۔ بِلکُل، بِلکُل۔ مگر یۄس زن پٔتۍ کِنۍ کتھ، اگر کٲنٛسہِ پتہٕ پوٗچھ نہٕ سُہ، چھُنہ؟ تمہِ ساتہٕ کیٛاہ چھُ گژھان؟ چھُنہ؟ تمہِ ساتہٕ کیٛاہ چھُ گژھان؟ ما چھُ آسان ویپیومُت تمہِ ساتہٕ؟ ییٚمہِ ساتہٕ زَن یہِ سمجھومُت چھُ آسان، ہاں، تمہِ ساتہٕ ما چھُ ویپان کہِ ہتا یہِ نہ، یہِ متہٕ کٔرۍتو تُہۍ۔ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد چھُنہٕ ویپانٕے کٲنٛسہِ۔ بِلکُل۔ چھُنہ؟ آز چھُ سارے۔ پتہٕ یُتھُے وۄنۍ اتھ کینٛہہ، بھگوان رٔچھِن، سیٹل گٔژھِنۍ، ویل آف گٔژھِنۍ، روٗزِنۍ، پننٮ۪ن وۄنۍ یہِ کرن تہٕ تتٮ۪تھ پوٗچھنکھ یہِ۔ مگر پتہٕ یُتھُے سُہ، امہِ سۭتۍ یُس سُہ داغ لوٚگمُت چھُ آسان، ہاں، تہٕ تتھ یۄس زن سۄ دگ چھِ گرِ گرِ، سۄ چھِ انہٕ کتھٕ أنٛدرٕ آسان۔ سۄ چھِ وۄتلِتھ یِوان۔ سۄ چھِ وۄتلِتھ یِوان، ہاں۔ پتہٕ اگر سُہ کٲنٛسہِ ترٛیٚیِمہِ سُنٛد تہِ چھُ بوزان، تٔمِس، أمِس چھُ پنُن دود پٮ۪وان یاد، پنٕنۍ دگ پٮ۪وان یاد۔ ہاں۔ کیٛاہ تہٕ بہٕ کیٛاہ کرٕ أمِس کتھ؟ مےٚ پانس تہِ چھُ یہِ گُزریومُت۔ اس لیے چھِ دپان، یہِ داغ ژلہِ، مگر دگ نہٕ ژلہِ۔ بِلکُل، بِلکُل۔ وِملا جی، زامتُر گوٚو پامتُر۔ اتھ چھِ، یہِ چھُ بیٛاکھ۔ یِم چھِ زامتُر گوٚو پامتُر تہٕ بیٛاکھ چھُ گرِ پٮ۪ٹھُک زامتُر گوٚو بَرٕ پٮ۪ٹھُک ہوٗن۔ نہ، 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 بہٕ وَنو تۄہہِ، زامتُر گوٚو پامتُر، یہِ چھُ مےٚ پانَس سۭتۍ گُزریومُت، اس لیے وَنو بہٕ کہِ زامتُر کِتھ کٔنۍ چھُ پام دِوان۔ آ، بِلکُل، بِلکُل، بِلکُل۔ بہٕ وَنہٕ، أسۍ ٲسۍ نہ، مےٚ چھُٹی چھُ، دۄہ، بہٕ وَنہٕ۔ مےٚ چھُ جان زامتُر۔ مےٚ چھِ تِم بَڑٕ یہِ کران۔ تِم لٔسۍنو تۄہہِ زامتٕرۍ۔ تِم چھِ مےٚ مٔمی وَنان، سۄ چھِ بٔڑ کَتھ۔ اَصلی وَنو بہٕ، آز کَل چھِنہ أسۍ چھِ وَنان کہِ نیٚچوٗ ہسا گژھِ ضروٗری آسُن۔ کوٗر ییٚمہِ ساتہٕ زٮ۪وان چھِ، أسۍ زَنہِ چھِ دَپان، ہاے ہے کوٗر، اچھا چلو وۄنۍ زایہِ، ٹھیٖک چھا؟ مگر سۄ خوشی یۄس زَن چھِ آسان گۄڈٕنِچ لَٹہِ بوزنہٕ سۭتی چھَنہٕ گژھان۔ نہ، بِلکُل، پَزر تہِ چھُ، پَزر۔ مگر پَنُن چھُ بَچہِ، پَتہٕ چھُ سُہ اَپناوان۔ پَتہٕ چھُ سُہ پَنُن اَپناوُن، سُہ چھُ پَنُن بَچہِ۔ وۄنۍ مجبوٗری۔ مگر بس یہِ زامتُر۔ تۄہہِ چھُو کیٛاہ تام باسان؟ بوٗزِو، بہٕ وَنو، أسۍ ٲسۍ چھُٹیَن منٛز یِوان کٔشیٖرِ، تۄہہِ چھُو پَتہٕے، أسۍ ٲسۍ نٮ۪بَر روزان، چھُٹیَن منٛز ٲسۍ یِوان کٔشیٖرِ۔ میون سُہ اوس آمُت پنٛنہِ کالجہِ پٮ۪ٹھٕ، تٔمِس اوس تَتہِ گوٚمُت ایٚکسِڈٮ۪نٛٹ۔ مےٚ اوس برونٛہہ خانٛدر گوٚمُت، تۄہہِ چھُو پَتہ یہِ مےٚ گوٚو لۄکچی خانٛدر۔ واریاہ لۄکچی۔ مےٚ اوس خانٛدر گوٚمُت، وۄنۍ ٲسۍ آمٕتۍ أسۍ مٔمی نِش۔ تَتہِ کیٛاہ گٔے دٔلیٖل؟ میٛانہِ ماجہِ، پَتہٕ تٔمۍ بَنوو ناشتہٕ واشتہٕ بَنووُن، ٹھوٗل بَنووُن، ہُہ بَنووُن، واریاہ چیٖز بَنٲوِن۔ واریاہ۔ تھٲوِن زَن زامتٕرِس برونٛہہ کَنہِ۔ مگر شامَت کیٛاہ آیَس؟ نیٚچوِس اوسُس نا ایٚکسِڈٮ۪نٛٹ گوٚمُت۔ تٔمۍ اوس دۄدٕ کَپَس، دۄدٕ گِلاسَس منٛز ٹھوٗل پھیوٗنٛٹمُت یِتھَے کٔنۍ۔ سُہ تھوٚوُن تٔمِس برونٛہہ کَنہِ۔ ہُمِس تھٲوٕن چاے، ییٚمِس تھوٚوُن دۄدٕ گِلاس، دوٚپنَس، یہِ چھِ أمِس ہاوان أچھو سۭتۍ۔ ہُہ چھُ بِہِتھ۔ اَتہِ گٔے دٔلیٖلا أمِس۔ یہِ چھِ وَنان، "کیٛاہ؟" أمِس گاو اَتھ اَتھٕ لوٚگُس۔ یہِ پیٛاو۔ اَتھ کیٛاہ گاو؟ یہِ پیٛاو تہٕ یہِ پیٛاو، اَتہِ کیٛاہ درٛاو أنٛدرٕ؟ ٹھوٗل۔ ٹھوٗل درٛاو أنٛدرٕ۔ یہِ کٔمۍ وٕچھ؟ یہِ وُچھ زامتٕرۍ۔ تہٕ گاو سُہ پام تیار۔ اچھا، پنٛنِس نیٚچوِس دۄدَس منٛز ٹھوٗل، مےٚ چاے۔ کیٛاہ گوٚو؟ زامتٕرِس تھٲوِن ہُم چیٖز، گوٚو سورُے مٔشِتھ۔ تِم گٔے مٔشِتھ۔ سُہ وُچھُن نہٕ کِہیٖنۍ تہِ، مگر پام کَتھ دِژنَس؟ آ۔ یہِ چھو۔ یِم ہسا چھِ کَتھٕ بٔنِتھ۔ بٔنِتھ چھِ یِم۔ پَتہٕ چھِ، یہِ چھُ آسان گُزریومُت۔ ہاں۔ یہِ آسہِ پَتھ کالہِ تہِ کٲنٛسہِ گوٚمُت۔ تٔمِس تہِ آسہِ یہِ تہٕ تَتی بَنے یہِ۔ زامتُر گاو۔ وۄنۍ تۄہہِ چھُو پانسٕے وُچھمُت۔ پَتہٕ ٲس أمِس وَنان سۄ گَرِ گٔے۔ دوٚپمَس، "کَر مہراز زامتُر گاو۔" بیٚیہِ؟ بیٚیہِ ؤنِو۔ بیٚیہِ کَرو وۄنۍ اَکہِ سَر کِنہٕ بیٚیہِ ؤنِو تُہۍ اَکھ؟ وۄنۍ چھا تۄہہِ کۭتۍ؟ اچھا، اَکھ چھَوٕ وقتُک کار گوٚو تختُک پادشاہ۔ آ، وٕچھ چھےٚ نا؟ یِژھ کَتھ چھِ۔ ہاں۔ کوٗتاہ جان چھُ یہِ، وقتُک کار گوٚو تختُک پادشاہ۔ پادشاہ۔ تیٚلہِ کیٛاہ ٲسۍ برٛونٛٹھ وقتہٕ کیٛاہ ٲسۍ کران؟ لۄکچنٕے کورٮ۪ن ٲسۍ خانٛدر کران، ہاں۔ لۄکچنٕے لڑکن ٲسۍ خانٛدر کران۔ یہِ چھُ تہِ مطلب پٔرِتھ لیکھِتھ نوکرین ٲسۍ لگان یہِ تہٕ ٲسِکھ ژھُنان خانٛدر کٔرِتھ۔ مسا ٲسۍ آسان 20 ؤری، 21 ؤری، پٕنٛژٕہ، حد گٔیو اگر پٕنٛژٕہ۔ یِم ٲسۍ ییٚلہِ لۄکٹُے گٔیو یِمن خانٛدر، لۄکٹٮ۪نٕے ٲس نوکری دِوان، لۄکٹٮ۪نٕے ٲس خانٛدر، لۄکٹٮ۪نٕے ٲسۍ شُرۍ تہِ زٮ۪وان۔ زٮ۪وان، ہاں۔ لۄکٹُے ٲسۍ یِم پنٕنۍ کار تہِ تِمن کران۔ شُرٮ۪ن تہِ بجا کران۔ ہاں۔ اَمہِ وقتہٕ ٲسۍ یِم پننٮ۪ن نوکرین منٛز تہِ آسان۔ مےٚ چھُ پانس تہِ کوٚرمُت، مےٚ ییٚلہِ بجہِ سِنی کوٚر خانٛدر، بہٕ ٲسٕس تَمہِ وقتہٕ پانہٕ ژۄیہِ تٲجی ؤرشہِ۔ کیازِ کہِ مےٚ اوس پانہٕ تہِ لۄکچہِ گوٚمُت خانٛدر، مےٚ اوس وقت، ہاں۔ وقت یہِ چھُ یہِ، ییٚمہِ ساتہٕ یِم چھِ آسان، ییٚمہِ ساتہٕ پانہٕ آسہِ اِنسان پننہِ کُرسی، اتھ کُرسی چھُ بوٚڑ یہِ یزت آسان۔ ہاں۔ ییٚمہِ ساتہٕ چھِ سُہ آسان، "The king is dead, long live the king"، چھُنہ؟ کُرسی چھِ یزت۔ ییٚمہِ ساتہٕ پانہٕ آسہِ اِنسان نوکری منٛز، یزت کوٗتاہ چھُ آسان؟ 10 زٔنۍ چھِ یِوان، 10 زٔنۍ چھِنہ یِوان مددس۔ ہاں، ہاں۔ نتہٕ چھُنہٕ آسان، وۄنۍ چھِ آسان پونٛسہٕ کُے، مگر سٲری چھِ یِوان، شان شوکت چھِ بڑان۔ یزت چھُ بڑان، یہِ چھِ کران۔ پتہٕ یُتھُے یِمن یِم شُرۍ چھِ بڑان، یِم چھِ گرینڈ پیرنٹس، سُہ پیار یہِ تہِ چھِ یِم کران انجاے۔ پتہٕ شُرٮ۪ن ہٕنٛدٮ۪ن شُرٮ۪ن ہُنٛد تہِ چھِ یِوان۔ گوٚو، یِم مطلب چھِ اکھ زٕ ترٛےٚ جنریشن چھِ کرانٕے کران۔ ہاں۔ پتہٕ گوٚو بھگوان سُنٛد پٮ۪ٹھ سُہ کیُتھ آیو تۄہہِ کیُتھ آسہِ، اس لیے چھِ دپان یُس سُہ وقتُک کار کہِ ہر کانٛہہ چیٖز ہسا گژھِ پننِس پننِس صحیح وقتس پٮ۪ٹھ کرُن۔ ہاں۔ وۄنۍ چھِ أسۍ آز وٕچھان، آز کل چھِ وۄنۍ تپٲرۍ یِم چھِ وۄنۍ أسۍ شُرٮ۪ن کران خانٛدر، پانٛژن ستن ؤرین چھِ تِم ونان، اسہِ چھُنہٕ وُنہِ تہِ بچہِ ضوٚرتھ، اسہِ چھُنہٕ وُنہِ تہِ بچہِ ضوٚرتھ۔ پتہٕ چھُ گژھان اکھ وقت چھُنہٕ سُہ آسان، پتہٕ چھُنہٕ زٮ۪وان بچہِ۔ یہِ چھا کینٛہہ آسان سٲرٕے ٲخٕر؟ آ۔ یہِ قۄدرتُک یہِ چھُنہٕ یِم آسان، اتھ تہِ چھِ کانٛہہ وٲنٛس آسان۔ یِمے چھِ پتہٕ ترسان، وۄنۍ میلن نہ، پتہٕ گٔے وۄنۍ آز کِم ٹیسٹ ٹیوب تہٕ ہُم تہٕ یِم تہٕ یِم، کُلۍ وۄنۍ یِم، واریاہ یِم کینٛہہ۔ آز کل چھِ آمٕتۍ، ہاں، ہاں۔ پتہٕ چھِ تتھ خٲطرٕ تہِ ترسان، تِم تہِ چھِنہٕ۔ وۄنۍ چھِ وقتہ وقتہٕ، امہِ وقتہٕ چھِ یِم پتہٕ وۄنۍ اسہِ زِٹھۍ ونان، یِتھے کٔنۍ گوٚو اسہِ دۄن ژۄن، تِم چھِ ونان، امی اوسکھ بہٕ گرِ گرِ ونان، وقتُک کار ہے گوٚو تختُک پادشاہ۔ مہر یہِ آسُن۔ وقتُک کار گوٚو تختُک بادشاہ۔ بادشاہ۔ وۄنۍ گوٚو پانسٕے مٔشِتھ۔ وقتُک کار گوٚو تختُک بادشاہ۔ بادشاہ۔ چھِ أسۍ اَمی کہِ ہر کانٛہہ چیٖز ہسا گژھِ پننِس پننِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ کرُن۔ پَرُن لیکھُن چھُ، یہِ چھُ پننِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ۔ خانٛدر چھُ، یہِ چھُ پننِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ۔ نوکری چھِ، یہِ چھُ پننِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ۔ بَچہِ چھُ پٲدٕ کَرُن، یہِ تہِ چھُ پننِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ پٲدٕ کَرُن۔ بِلکُل، بِلکُل، سٮ۪ٹھاہ، سٮ۪ٹھاہ۔ تیٚلی پَکہِ نہ سُہ سۭتۍ سۭتۍ، سۭتۍ سۭتۍ۔ ہاں، ہاں۔ تہٕ گرینڈ پیرنٹس تہِ وٕچھن، نتہٕ کرو پتہٕ وۄنۍ 60 ؤرۍ پتہٕ یی، 50 ؤرۍ پتہٕ، آز چھِ دپان بچہِ، اسہِ چھُنہٕ وُنہِ فلیٹ، وُنہِ چھُنہٕ یہِ، وُنہِ چھُنہٕ بینک بیلنس، وُنہِ چھُنہٕ یہِ۔ ہتا پتہٕ کر یِیِو تۄہہِ شُر تہٕ پتہٕ کر کٔرِو تُہۍ راضی شُر تہٕ، بِلکُل، بِلکُل۔ پتہٕ کر وٕچھِو تُہۍ تِمن شُرٮ۪ن ہُنٛد سۄکھ۔ ہاں، ہاں، بِلکُل، بِلکُل۔ کھٔژ یہِ پرٛژھ رَژھِ۔ گژھِ۔ یہِ کھٔژ یہِ، گٔیہِ یہِ پرٛچلِت۔ گٔیہِ آیہِ ویوہارس منٛز۔ آیہِ ویوہارس منٛز۔ وقتُک کار سا گوٚو تختُک بادشاہ۔ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ بِملا جی۔ وٕچھان روٗزِو تُہۍ رایٹ نیوز، کٔرِو تُہۍ تِم سارے پرٛژھ انجاے، بیٚیہِ کٔرِو شیر۔ دِیِو اِجازت۔ نمسکار۔